Кудымкарскӧй районлӧн Кирова нима колхоз да сылӧн юралісьлӧн олан туй уна годдэз сьӧрна ни мунӧны ордчӧн. Этна луннэзӧ татӧн пондӧтчисӧ собраннёэз, кӧдна вылын колхозӧн да бригадаэзӧн веськӧтлісь отир баитӧны тӧвся уджжез да тулысся страда йылісь. Колхозлӧн правленнёын мунӧ собраннё. Бригадиррез да специалисттэз баитӧны хозяйстволӧн талуння лун йылісь: кытшӧм сёянӧн вердӧны подасӧ фермаын, мымда йӧв вайӧны мӧссэз да кыдз быдмӧны куканнез, кыным трактор да сельхозинвентарь колӧ лӧсьӧтны да петкӧтны ыббез вылӧ тулысся страдаӧ. Итоггез керӧ колхозӧн веськӧтлісь. Эм, тырмӧ, сійӧн, значит, бергӧтчам, турун тоже. И сейчас вот наверстать колӧ упущенное за зиму. Там у меня на 12 литров на голову высчитан. И что вечер, ну, жагӧника содӧ, всё равно содас, мечтаю, до конца зимовки-то. Привес тоже на уровне, только 600-граммовый, 500-600 грамм, на сія уровень же. Комбикорм, жмых босьвим. Тіян, значит, всё равно старайтчам вердны, получитны продукция. Тавося год колхоз понда сьӧкыт, эз чулав весь гожся кӧс погоддя. Подалӧ сёян оз тырмы, сысянь и йӧв да яй шедӧ мӧймуся етшажык. Хозяйстволӧн прибыль чинис кыкись да лыддиссьӧ дзир 4 миллион руб. Ну, миян подалӧ таво, мый миян, сёян всё равно мӧймуся етшажык. Мӧйму миян вӧлі, это, силосыс унажык, а таво миян только 15 килограмм на голову, на фуражную голову. А мӧйму? А мӧйму миян вӧлі 19. С чем миян связано? А то, что из-за погоды, погода ещё там, миян силосыс етшажык. А мый туруныс тоже 4 килограмма на голову, на фуражную голову. Специалисттэз ситуация вежӧртӧны да, кыдз вермӧны, бурсьӧтӧны сійӧ. Мед локтан годӧ быдӧс вӧлі тырмӧмви, удж пизьӧ быд бригадаын. Колхозниккез пилитӧны да заптӧны вӧр, лӧсьӧтӧны кӧдзыс да техника. Весенне-полевым работам, значит, техника, то есть культиваторрез уже полностью отремонтирован, сеялкаэз тоже в стадии ремонта. Тракторрез механизаторрез ремонтируйтӧны. И по семенам, значит, доводим до кондиции семена, сортируйтны колӧ. Удобрения закупили сейчас 40 тонн, эшӧ колӧ в пределах 60 тонн закупить. То есть работа мунӧ. Колхозын проблемаэз уна, но жагӧникӧн нія решайтчӧны. Ыджыт пай пуктӧны сэтчӧ быдӧнныс, но медыджыт удж керӧ председатель Михаил Трушников. Эд не весь Кудымкарскӧй районлӧн юбилей коста сылӧ сетісӧ сельскӧй хозяйстволӧн министерство нимсянь почётнӧй грамота. Пермского края награждается Трушников Михаил Николаевич, председатель сельскохозяйственного производственного кооператива «Колхоз имени». Михаил Трушников уджалӧ колхозын 35, 35 год ни. Председательлӧн креслоын пукалӧ 20, 20 год. Лыддьӧ деревняын ассис олансӧ судьбаӧн да баитӧ сы йылісь дзир бурсӧ. Где родился, там и пригодился, потому что ни мне не изменил, а сам родной, кытӧн, как говорится, пуповина отрезали, то что нет, не жалею, потому что ничего, буду счастливый, чем мне. Овны деревняын некӧр эз вӧв кокнит. И дзир уджалісь киэз да хозяйскӧй мывкыд видзис деревня, вердіс да юкталіс отирӧс, сетіс сылӧ вера да надея эшӧ буржык оланлӧ. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».